Мүнөө тайзан дээрэ Уландаев Нима-Цырен Уландаевич, Уландаев Нима-Цырен Уландаевич уригдана. Альга ташая. Ивалгын аймаг, Оронгой тосхон. Монолог «Хадам эжы». Раз. Бүгэдэндэ амар мэндэ, халуун альгаа ташыт даа. Отработаю. За, нэгэ заа бэеэ халаашая. Шэнэхэн анекдот. Үбгэ һамган хоёр унтаридаа хэбтээд, нүхэрынь: «Манда, Манда, яа, тухай бэшэ, шууд унтаа гү», — нүхэрынь дээгүүр. «Унтаа, унтаа», — гэнэ. «Хүбүүн, уһа асарал даа». «Харин үгы, унтаа». За, хэрэгээ бүтээгээ хаш. Хоюулаа амаржа хэбтэхэдэнь, харин хаанаһаа иимэ нэгэ абяан гараба: «Би энэ шанагаяа баряад удаан байха гүб?» — гээд. Нүхэрынь үглөөгүүр харыт гэртээ ерэбэ хаш. Арда арай мэнтэржэ ерэнэ. Һамганиинь хэрэлсээд, будильнигаа баринхай: «Харана гүш, энэ саг хэды болооб?» «Ай, болиишта, минии эжы абынгаа ерэхэдэ календарь баряад байгша һэн, календарь, шинии час байгаа юм ааб даа». Эгээл хүнэй дүтэ, эгээл хүнэй сэдьхэлдэ дүтэ хэн бэ? Эжы юм ааб даа. А һамгатай хүнэй эгээл дүтэ хэн бэ? Һамган? Һамган, болиё даа, юун һамган. Хадам эжы юм ааб даа, хадам эжы. Энэ үнгэрөөшэ январиин үдэрнүүдээр хадам эжы манай Инесса Пагмаевна тэбхэр наһанайнгаа ойн баярые үнгэргэхэдэнь, һамган бидэ хоёр телевизор абажа үгөөд лэ, үглөөдэр «Мегадом» хонходоо: «Хоёр путёвка Таиланд шүүшэбэт», — гээд лэ. Ухаангүй хүхижэ байһамнай, манай хадам эжы: «Би ошохомни, негрнүүдые наһаараа хараагүй юм», — гээд. Һамган хэлэнэ: «Да вы что, мама, там тайцы живут», — гэхэдэнь. «За, худалаар бү хэлэ, какие китайцы, ябалсахам», — гээд лэ. За, ещё нэгэ путёвка абаад лэ. Манай хадам эжы гэжэ бүхы наһаараа колхозой хара ажал хэжэ, тугалай бэлшээриһээ холо гаража үзөөгүй хүн, тиимэ холо ябахаяа түхеэржэ байна. Бэлдэгдээтэй, энэ хоёр чемодан, тэрэ зааханиинь хубсаһаар, а томониинь, хадам эжы, сэдэг, хоёр хүн тушёнкатай бар. За, тиигээд лэ агаарай онгосодо һуугаад лэ, дээшээ ниидэбэбди даа. Жолоошомнай залуудаа юм гү, тэрэ или нэгэ заа хатуу аршааниинь ехэдээ юм гү, ниидэхэ гээшэнь бузар болоо. «Ай бурхан, ай бурхан, энэ юун боложо байна?» — гэхэдэнь, һамган хэлээ: «Мама, это воздушные ямы», — гэхэдэнь. «Тэдэ эндэшье харгыгаа хэжэ ядадаг юм», — гээд лэ. За, иижэ ерээд лэ. Тэрэ гоё Таиланд гээшэ нютагые хараагүй. Зошод буудалһаа үглөөгүүр гараад лэ. Тиимэ. Стой, выключил. Эжымни тушёнка нээнхэй. «Эдигты, юун эндэ бараг юумэн байха юм», — гээд лэ. За, нэгэ банка тушёнка эдеэд лэ. Эдеэлхэеэ ошообди. Эдеэлхэеэ ошоходомнай тэрэ манай гид басаган: «Всё включено», — гэхэдэнь, «Энэ юун гэжэ шалинаб даа?» — гэхэдэнь, би: «Дураараа эдигты», — гээб. Һүүлдэнь һанааб: «Юундэшье хэлээ бэлэйб даа», — гэжэ. Эжымни нэгэ хаанаһаа скамейка шэрэжэ асараад лэ, столой захада һуугаад лэ, комбайнай жатка шэнгеэр лэ тэрэ стол дээрэхи үгы хэжэ байна. Һамган гүйжэ ерээд: «Мама, вы что делаете? Это же шведский стол», — гэхэдэнь: «Яагааб, шведүүд ерэхэдэ бодоноб», — гэжэ. За, хоол баряад лэ, гайхажа байтарнай, гидмнай ерээд лэ: «А сейчас аквапарк», — гэхэдэнь, «За», — гээд харахадамнай, гурбан дабхар гэрэй орой дээрэ тэрэ гоё гэгшын аквапарк. Һамган бидэ хоёр гаража ерээд лэ, тэрэ ута гэгшын жолобоор лэ һолжоржо буухадаа лэ, далайн бүлеэн уһатай бассейн газар пас-пас гэжэ унаад лэ, хүльбэрэлдэжэ байһамнай, сэнгэжэ байһан арад зон тухай болошоо. Юун болоо гээшэб гээд лэ, одоо харахадамни, дээрэһээ нэгэ богоон бужа байһан юм шэнги. Багсаажа байна. Хадам эжымни тэрэ жолооб дээрэ орошоо. Тэрэ абяан ехэ боло болоһоор, боло болоһоор лэ эжымни толгой, мүр хоёрынь бултайжа ерээд лэ, нюдэнүүдынь светофорой нюдэн шэнги иигэжэ байна. Хойноһоо ерэһэн охинойнь ехэдээ юм гү, шампанскын пробка шэнги хүрэжэ гараад лэ, тэрэ бассейн соо тас гэжэ унахадань, хахад уһаниинь дэбхэрээд лэ гарашоо. Хадам эжытнай миин хүн бэшэ юм даа. Аха дүүнэрынь хуу барилдаашад. Хуу 1,5 центнер, центнер хахад бэшэ, тиигээ ехэнь манай хадам эжы. Тиигээд лэ харан гэһэмни хубсаһа үгы, тиигээд гайхаһамни, һүүлдэнь ойлгожо хараһамни, тэрэ купальнигынь тэрэ урагшаа шамаржа хуу үгы болошонхой. Нюрганайнь хойно нэгэ хоёр зангида байна даа. Үдэшэнэйнгөө эдеэ баряад лэ, хэлэнэ гидэмнай: «Далайн эрьеэр ябаад ерэгты», — гээд. Би ябаха гэжэ байхадаа, тэрэ жолооб соогуур хайшан гэхэм, би нюрга үбдөөд лэ, хэлэнэ: «Ой, не пропустите тайский массаж. Вам новую спинку сделают», — гэхэдэнь, би зай, яахашаб, тэрэ массаж бэдэрээд лэ, ойлгоогүй хүн гү, али путалдажа ябаһан хүн гү, тэрэ эмшэ массаж бэшэ, тэрэ ондоо массаж ходор мүртөөршэн байгаа. Тэрэ дүрим соло дуудаг массаж ходор мүртөөршэн байгаа. Орохоор байтарни нэгэ хоёр залуу басагад гараа наманшалаад гараад, тэндэнь харанхы улаан гал, дүрбэн углуудань зула бадаржа байна. Намайешье хэбтүүлээд лэ, гоё бэшэһэн үнэртэй тоһо түрхеэд лэ, лапшагай гурил зуураһан шэнги ородоо дээшэ доошонь ааршажа байна. Һамганай халта эльбэхэдэ би унтадаг байһан юм ба. Тэдэнэй эльбэхэдэ ородоо досоомни нэгэ юумэ бусалһан шэнги ородоо. Хитадай теплицэ соо орго соргодог бэддэ, тэрээн соо оргоһон шэнги нэгэ юумэ болдожо, бултайшаһан шэнги болоо. Тиигээд нюдөө нээшэһэмни, хотоогоор дүүрэн гэрэл, өөрыгөө таняагүй, шампунь ууһан шэнги, амандаа хөөтэй, нюдэнэйнгөө сагаа харгашаад хэбтэжэ байһан һамган. Гэнтэ мэдээ ороходоо, ородоо шэб шэнэ, 18-тай хүбүүн шэнги бодоод лэ, хамаг шэб гээшэнь гансаараа болохонь, һамгаа бэдэрээд лэ, зочид буудалдаа гүйшөө, ородоо гүйдэл дундаа гүйшөө. Үглөөгүүр һамган бодоод: «Ой, всё-таки как хорошо на тебя морской воздух действует», — гэхэдэнь, «Һанаа даа, ши юу мэдэнэш, на меня что действует», — гээд лэ. Тиигээд лэ тэрэ гидэмнай хэлээ: «Мүнөө сафари». — «Сафари, энэ юун гээшэб?» — гэхэдэмни, «Ай, зэрлиг амитадые харахаяа ошохобди», — гэнэ. «Зэ, ошоё», — гээд лэ, нэгэ нээлгэтэй машина соо һуугаад лэ гүйлгэлдэжэ ябанабди. Тиижэ байхадамни, нэгэ тээһээ нэгэ шимпанзе хүрэжэ ороод лэ, хадам эжын эдижэ байһан банан ууха зугаашье ябаһан. Манай эжы зүүһэн талхаш хүндэ булялгаха байна. Тэрэ хабшышоо, хүрөөтэй хайрлан хүрөө. Һуга дороо баряад лэ, гартаа бариһан термосээр лэ иигэжэ байна. Басаган хэлэнэ: «Ну не надо же, мама, это же бабуин», — гэнэ. «Намтай нэгэ иимэ фамилитай баһа иимэ хамхай амитан хүдэлөө юм». «Да нет, с вами-то работала Дамбаин, это-то бабуин, отпустите», — гэдэг. Тиигээд шье амаралтын үдэрнүүд дүүрэжэ байна. Һүүлшын үдэрнүүд болоходо, минии хадам эжы далайн эрье гараад лэ, нюргаараа харан, тэрэ үрлэһэн тушаан хоёр хүдөө хүдөө нялмажа лэ шэдээд. Би багсаагаад даа, энэ жэл, ерэхэ жэл баһал ябая гэжэ бодоно. Урхинда эндэ. Альга ташыт даа. На поклон. Уландаев, Нима-Цырен Уландаев.